Oli dadi buha, paraga bale kita acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Pada pa batarang ya na puli nei Mauri, mai de kata habayang. Mauri makaradak tahaga mu, tau naka ba makadingi padulangu. Tadal na lat na yayi ba marangu ya na pulumu ya kana limu. Waki gama kaloga dumu Mauri ma. Amin. Oli dadi buha, paraga ta lat na yayi, ba ta paraga ta ngara nei Mori Yehu Karitu na Mauri da. Na renungan na matoma lei duta lat na yayi walungu ta renungan Wasiat na judulna Paerungu na pawukuna. Tau naka na puli nei Mauri na mataka toma da lei duta lat na yayi walungu ta kitab Bilangan, ta kawodu 4, ta dalaru 35, dan kawodu 5, ya ka ta dalaru 4-na. Taka ta kawodu 5 ta dalaru 4-na na mawinangu. Mera naka na puli nei Mauri, na matoma lei Muha. Tanau naka dina dida wolu ya da tau Israel. Oli dadi buha, napang ka ku pakatanang pakata ama mi wai, winangu ina nei Ado. Lat na nau, ta lat na nau ba na kadingi Ado, ka ku lopa Juda ta uma oli atigu wina. Na ina na ya wai gana kadingi neya. Ta amana, ya kana piaku Ado ba na lau patadu ta uma oli na wina. Tau kana ka namdadi ta kor uma nau oli dadi buha. Na ina nei Ado duna pakatana pangalang neya ta lana. Gana kana namdadi, garki kama na kanauna namdadi ta kor uma da, lei ama dabe ka nama butahi. Muha duna nama wali ja, nama kapalaha da tau Israel. Taka dia ya ka duna na hangaji bakulu nama kapalaha. Na wai ngera pahabayang wai da ta kema pinu paparagada. Silama bada halaku ta marada ginau. Muha duna da na atur meha maya da tau Israel waingu wuku atina. Taka na pakatanang lei Mauri Al. Tano yalang kai Harunu na angu wana. Da na taji wolu meka na pawuku atina. Da na taji wolu meha ya ka na pawuku atina. Taka na paharaingu ba na pakatanangu. Gane ya na pawuku atina i Mauri. Muha ya ke Harunu. Nau jaka bada tutu ya na padangu pinya paparagada tau Israel uda. Ta kitab Bilangan ta kawodu 4 ta dalaru 35 ya ka ta kawodu 5 ta dalaru 4 na mawinangu. Muha ya ke Harunu, tau yalang ka da tau Israel uda, da pahalaku ya paerungu gane ya na pawuku nei Mauri. Tau yalang ka ta kor uma da duta hatau-hatau, ka ta pahalaku ya ka na pata panewi da nama kalung. Awari ya gane ya na papatoma da ka na paerungu na wili tau da, paerungu na pawuku atina i Mauri. Oli dadi buha, ta dal kor uma da mai de kata patubu madunya. Na pulu li nei Mauri, peka jad ana da ka da pakeri wali ati ya. Na peka li na mawalungu lei Mauri Al. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Mapamalangu rehi gina ngara mu Mauri. Terima kasih ka dangu i maka lat na yayi ba mboga mkaloga. Ba marangu ya na pulumu ya ka na li. Patubu madu kami Mauri gane na parangu ma. Dang kapa ati wai nya ba mpahalaki ya ta pata muruk ma nya ma. Haingla do haingla. Tadal na ngaran nei Yehu Karitu, i mahabaya karain. Amin. Oli dadi buha, tamu na utudu na paraga da duta lat na yayi, nam ki kam like, subscribe. Bari ya ta oli ati da, oli pabuha nguda, Mori Yehu na tulu ja, YKB, ya ka duta bolo da batu.